Sana. Di pa mu sasagut ing damungkul, nukarin ne. Ay, may tatawa kanina. Baka na makapagplano kanina keng pamanako keng bangko, puta. Nandin ke pa panayan ing altino niya. Pre! Bakit, pre? Ito ka bulan. Oh. Nandin da ka pa panayan keni. Wa pin, nandin mu ku pa panayan. Eta mu ikit, dintang na aku. Mamakiro ka ba mu? Kapila meto, akarin ka, malati utak. Nandin da ka pa panayan, nandin ku pa mamaus keka. Ausan mu ku, ala na ku mang cellphone. Ah, cellphone? Oo, ano mo ing ausan mu kanita? Malo, basta mamaus ku mu. Kaya nang mahal mo nito niya. Ano yung wari yan? Okay. Kaya na aku may siguro Ah, yung pulok kaya, pulok kaya. Kunin mo, mamlano tana. Mamlano tanang manako keng bangko. Kumana aku, ala ka namang cellphone. Kumana aku, diyan ka luluko-luko mu, lapas mangatakal ang damulag, kumana aku eh. Eh, geni, lumapit ka, lumapit ka, geni. Nandin da ka pa panayan, banta plano, tanay tanga manong kaya. Wow. Oh. Hindi na ka magramdam. Boss, ini, ini ka na. So, example ku niya mo ini, example ke na. Oh, sige. Kunwari, apin na ning bangko ne. Ana. Oo, oo, sige. Oh. Mamilosopo na ka na naman, cellphone yan, e man bangko, amo yan. Sige, eh. Sige, sige. Lapit pa, akit na pala, malati utak na eh. Kaya pang ini, aluway kang tingin. Buta mo, pariwara ka tapag yung plano. Oh, lagwa na, lagwa na. Lalo na kanda ka lang sabihan. Oh, kunwari, apin na ning bangko ne. Oh. Makaniti ing plano na, banta panakawan ta ing bangko. Mumuna kasing dili niyan, kailangan mag-obra kata. Siyempre, abalu ta waring lugar na ning bangko nung e kata pag-obra karin. Itang piyak na lang. Piyak na lang. Ay, siyempre, kapag mag-obra kata yan, akua ta la lub yan kapag obra ta. Oh, lalo na tamu, no, karin ka. Lalo na rin, boss. Eh, katuwa na nito. Sigurado, magsweldo kata kanyan bulan-bulan. Oh, kitang kaya, itang pala mo baraha. Hindi na lang ang ATM, balu me ing ATM. Ano? ATM, ara ka reta. Ah, ATM na reta. Oo. Salpak ta kitang vendo yang blanca kape. Kopi, kopi. Oo. Vendo mo yan. So, yapin ing nagwa na ngayon. Oo. Bulan-bulan, magsweldo kata. Ah, agisan ta ing pera ning bangko kanita. Bulan-bulan, ah. Oo. Magsweldo kata, oh. Bulan-bulan. Itang pera na nitang bangko, miraras karetang ATM ta. Oo, matindi yan eh. Luse ka pala eh. Bala, megobra katamu kanita. Malamang midinan yang laman ing kekatamung ATM, magobra kata. Ay, bright, ah. Bolang manako kata kanita, eh. Bright, ah. Bright na, mong guloy. Para magkapita na, nagdamo. Di pa sobra ka taner, kaya tabi, no? Ikaw ang binibini na di naliligo. Bini